Hai ripengrang, sakantikon rimchaksotaia. Ia tamode anga dingtangmancha na·simangna ia Bible-ni kattani gimin adita chanchirimna aro adita uikugijagipa an·chingni dedrangrangna, chadamberangna agan talate on·aniko on·na miksongenga. Ia namgipa chol aro somaiko man·enga dingtangmancha anga skanggipa ong·e Isolko mitelbea. Aro gnigipao jerangan angni videoko nisoengachim, na·simang sakantigipa tanggipa Gitel Jisuni bimingo sakantikon rimchaksoa. Ripengrang, ia somaio angni na·simang baksa chanchirimna ra·baenggipa Isolni kattarangara ong·aha, ian Bible-ni ong·baani. An·ching Isolo bebe ra·na gitade, an·ching skanggipa ong·e ian an·chingni pangchakanide ian Bible-an ong·a. An·ching Bible-ni kattarang gitasa an·chingara Isolni dakgimin pilak kamrangko ma·sina uina gita man·a. Aro Bible-o serikgipa kattarangchi an·chingara Gitel Jisuni pilak an·chingna ka·saniko, uni aiao inmangipa bilrangko kamrangko an·chingara poraiminga nikna aro ma·sina gita man·a. Uni gimin ia somaio Bible-ara banoni ong·baa aro maikai ong·baa, iarangko an·chingara talna gita nanga. Iarangko taljagenchim ong·ode, an·chingara mai dake bebe ra·gen? An·ching mai dake poraigen? Mai dake ma·sigen? For example, an·ching je mandeon na·a ka·dongengachim, je mandeon na·a pangchakengachim, ua mandeni janggi tanganiko na·a ma·sichengna gita nanggen. Uni janggi tanganirang nang·na ka·dongani ong·genma, ba ja·mano kenchakani ong·genma, uni janggi tanganiko ma·sina gita nanggen. Acha, ia mandeni namgipa aro namen ka·sagipa, kakketgipa mande ong·a ine na·a ma·sigenchim ong·ode, na·a uno pangchakna gita man·gen. Uandake an·ching Bible-koba baditana kakket ong·a, baditana bebe ong·a, uarangko ma·sina gitade, an·chingara ia Bible-ko banoni ong·baa, maikai ong·baa, ia Bible-ko an·chingara ma·sina gita nanggen. Ian ma·sie uie ra·giminrangna ong·ja. Indiba jemangan gital ong·e ma·sikujaengachim, uikugijakbarangnasa ne. Uigiminrangde ia videoko nioba mamung namgni dongjawa. Indiba jemangan uikugija, jemangan ma·sikujaengachim, uandakbarangnasa ong·gen. Uni gimin ripengrang, an·ching betbet damjana, an·ching jekon aganna gita chanchiengachim aro jekon ma·sina gita sikengachim, an·ching iarangko niangna. Ian Bible ine agangenchim ong·ode, Bible-ara banoni ong·baa mo. Bible kattara mingsa ian Greek kattaoni ong·a ine. Biblos, Biblos ingipa, BIBLOS, Biblos-oni ong·baa ine mingna agana mo. Greek kattaoni ong·baa. Ia Greek kattaonisa ian Bible ine mingna English kattachi seskaaniko an·ching nikna gita man·gen. Ia Bible, BIBLE, iani orto aro meaning-ara mai? Iako an·ching bang·an chanchi bewalanirang aro iani ortorangko chonchonbegipa dedrangrangna aro ma·sikugijakba an·chingni jongnorangna, ripengskarangna pe·e aro talate on·anirangko on·rongja. Uni gimin ia somaio anga iako na·simangna bang·gija ra·bana gita sikenga. An·ching iano badita oikor mingbri mingbongako nikna gita man·a. BIBLE, Bible ine mingna. Holy Bible ine mingsa an·chingni sastrorango seaniko nikna gita man·aia. Rongtalgipa ki·tap ine mingna mo. Ian rongtalgipa ki·tap. Iani BIBLE, iani ortoara maiachim, B mane behold ine agana mo. BHOLD, behold ine agangen. Gnigipara iani I-ara maia, I-ara, I-de I, I-ni meaning-de uan anga mo. Behold ine mingnara nibo, I-ni ortoara ian anga ine ong·a mo, meaning-ara. Unikode B ge·sa ong·taiha, B. Uan B ge·sa ara uan bring. B I B ong·aha mo, bring mani ra·baa ine agana. L ian life ba janggi ine agangen mo. Garochi agangenchim ong·ode janggi. Life and janggi. E iara ian eternal. Eternal ian Garochi an·ching agangenchim ong·ode ian jringjrot. An·ching iako rongtale Garochi niatode, ian B mani behold, behold ara nibo, I ara anga, bring ara ra·baa, life ara janggi, eternal ian jringjrot ine ong·a mo. Iako an·ching sulsul dake niatgenchim ong·ode, an·ching Garochi pe·atgenchim ong·ode, nibo anga jringjrotni janggiko ra·baa ine ong·gen mo. Haida ia angni pe·anirang ong·janaba donga mo, sretnaba donga, maina Englishrangko nakpile ma·sigipa ong·ja. English pronunciationrang, gam·atarang gita pronunciationrang namja, aro ia Englishni grammarni ning·tuanirangko ma·sija mo, indiba an·tangni ma·sia gitasan aganaia. Nibo anga jringjrotni janggiko ra·baa ine ong·a mo. Nibo anga jringjrotni janggiko ra·baa, Bible. Ian Isolni katta mo. Jen somoi an·ching Bibleko poraigen, ian jringjrotni katta, aro bilakatani, aro mangrakatani kattarang ong·a. Je mandean Bibleo segimin kattarangko poraigenchim ong·ode, aro ka·donge pangchake bebe ra·genchim ong·ode, maming dakeba janggi siani aro gimaanirangko man·ja. Uni giminsa aganenga nibo anga jringjrotni janggiko ra·baa ine mingna. Ia somoi an·ching ma·sina gita man·aha, Bibleni ong·baani, Bibleni ortoara maia, Bibleni miksonganiara maia. Ia Biblekora basako seaha inema an·ching niatgenchim ong·ode, iakoba an·ching nikatna gita man·gen. Ia Biblekora bilsi hajalsa, badita bilsi nangjokna, bilsi 1600 ine agana. Bilsi 1600-osa ia Biblekora se man·ana aro se matchotana. Bilsi 1600 nangani ia Bibleko sena gita. Aro badita Bibleko seani somoiara, BC 1500 mo. 1500 BC-oni 100 AD-ona mo. 100 AD-ona ong·ani 1600 bilsi gapana. Aro pilak sastro Isolni dongimin ong·a ine mingna agana. Ia sastroara Isolni donsogiminrangsa ong·a. Aro Isolni manderangsa sea. Iako an·tangtang maming dakeba sena gita man·ja. An·tangtangni miksongani gita maming dakeba sena gita man·ja. Maina Bibleni miksongani da an·ching poraigenchim ong·ode, A·bachengoni Parape·aona kingking katta mingsan gita ong·a ine an·ching nikna gita man·gen. An·ching 2 Pitor odhai 1 pod 21-ko nibo, iano an·ching Isolni kattako agananiara an·tangni pe·anani ong·jana, indiba Isolni Gisik Rongtalgipachi dilako man·giparangsa agana, katchinike agana ine agana. Uni gimin ia somoio ian Isolni kattarangara jringjrotni janggi ong·a. Ian Isolni kattarangara bilakani ong·a, aro Isolni kattao bebe ra·giparang maming dakeba sianiko man·jawa. Uni gimin ia somoi an·ching iarang pilakko ma·siaha. An·ching ian dakgipa namgipa skie ra·anirangko changgipin videorango dakangkugen. Uni gimin ripengrang saoba angni channel-o gital ong·e re·bagenchim ong·ode, na·simang ia angni channel-ko subscribe on·angpabo, aro angna dakchakaniko on·angpabo. Na·simang subscribe moko sikdepani ja·manoba, all inggipako sikdepe donangpabo, jekode gital videoko notification skang skang ong·e man·sona gita man·gen. Uni gimin sakantikon mitelbea, an·ching changgipin videoo grongtaigen. Sakantikon mitela.